Sumaq ñañaykuna, turiykuna, kunan punchawmi tarikunchik tayta Humberto León Wara. Paymi sumaq qamkunapa wawqiykichik, chaymanta turichanchik. Paywanmi riki kunan punchaw rimaykusunchik kay Yachaykuna TVpaq, imapaqsi kay runa siminchik. Imatataq ruwasun llapa wayna sipaskuna, maqtakuna, pashñakuna tinkunanchikpaq llapan wakin llaqtakunamanta? Chaynaqa riqsiykusunyá sumaq wawqichanchikta, turinchikta, tayta Humberto León Wara. Niykuwayku, sumaq turillay, ima llaqtamanta kanki, maypitaq paqarirqanki, maypitaq markayki kachkan, ima llapallan masinchikpaq rimachaykuy. Alli ampi, panicha Kusi. Noqapa shuti Humberto León Wara. Noqaqa Pariacaca nishqa marcapitam, provincia de Carhuaz nishqan, Ancash suyupiq. Noqa quechua waynam kä. Quechua nunapa, quechua warmipa wawan, tsurin, quechua rimaq. Llumpay sumaq, sumaq turillay, allicha sumaq. Chaynaqa, sumaq turillay, ama hina kaspa ya, llapallan masinchikkunapaq willaykuwayku, imapaqtaq llumpay allin kay runa siminchik, imaynatataq ruwasun musuqmanta wiñachinapaq, kawsarichinapaq, kallpanchanapaq kay runa siminchikta. Kay runa simi nishqa, o quechua nishqa, kay unay qollanan yayantsickunapa, mamantsickunapa simin, rimaynin, yachaynin, ¿no? Noqantsicpapis yachaynintsic. Quechuacho rimarqa, imecatapis, ima yachaycunatapis allinta yachantsic, allinta. Quechuacho yarparqa, alli caqta, shumaq caqta. Quechuaqa wauqi mayintsiccunatawan, panintsiccunatawan, me me marcacunatawanpis tincutsimantsic, allapa alli. Me me marcacunachopis, llapan yachay wasicunacho quechuata rimar qallecayan, llapay mana qollunanpaq, alli rimay captin. Kay quechua kay inglés rimayno, kay alemán rimayno, tseno alli. Ajá, tse alli yachaycunata catsin, watan, ¿no? Kay quechua, quechua rimay, quechua yachay, tse. Llumpay sumaqmi aswan allinta kallpanchachkanchik riki. Sumaqta yachakuchkanchik, wiñachkanchik kay runa simiwan, sumaq turillay, nisqaykipi hinapas. Llumpay sumaqmi. Ari. Sumaq yarpachanapaq imatapas, musuq yuyaykuna tarinapaq kikinchikpa kaqninpi. Sumaq turillay, ¿imaynatataq ruwasun wakin llaqtakunawan tinkunapaq riki kay Ayacucho markamanta? Ñuqa kani Ayacucho markamanta, qam kanki kay Ancash markamanta. ¿Y imaynatataq ruwachwan kay sumaq musuqmanta riki tinkurinapaq? ¿Sumaq imaynata ruwasun o imaynatataq wiñarisun? Quechuantsic rayku, winananpaq. Atskam ruranantsic kan, llankanantsic kan, waynapura, marcamayipura, quechuantsicpaqpis, yachaynintsicpaqpis. Qamwan kanan reqinakuntsic, willanacuntsic, yanapanacuntsic, tsayno juc waynacunawanpis, Cusco llaqta waynacunawanpis, Puno llaqta waynacunawanpis rimanacur, willanacur, quechuantsicta cuyarqa canantsic, ashinacunantsic llapantsic, quechuacho shumaq rimacunapaq. Quechuantsic jatun rimay, jucllella. Ari. Manam sapa juc jucchu. Ajá, manam qampa quechua juc quechuatsu, noqapa juctsu, jucllella quechuantsic. Ari. Pero jatun, chikan. Ari. Tsetaqa, jinantin suyucunapita waynacuna tincuycur, wamracunawan, awquin yachaqcunawan yanapanacur quechuantsictaqa winatsinantsic. Tsemi llankaynintsic. Allimi, sumaq turillay. Kaykanraq, ¿no? Imaynatataq kay tinkuyta ruwachwan musuq maqta, sipaskunawan, imaynatataq ruwaykuchwan paykunawan ñuqanchik sumaqta kallpanchakunapaq, watakunapaq, aswan wiñanapaq? Kanan celular nishqapa qayanakushwan, rimashwan quechuantsik. Ya. Qam Ayacuchocho, noqa Ancash, ya, celular rimashwan. Chay internetpapis, ¿no? Ya. Qillqanakushun quechuacho. Ya. Chay Facebook nishqapapis rimashun quechuapa. Y quechuantsikta y chay YouTube nishqakunamanpis churashun quechuacho videokuna y llapan yachaynintsikkunata. Kay rimakusqanchikkunatapas. Rimakushqanchikkunata, imano kay tsatsakuna, awkinkuna rimayan, rurayan, tsaykunatapis. Tseno llapan nunakuna quechuantsikta reqiyänanpaq y yachaynintsikta, quechua yachaynintsikta reqiyänanpaq. Allinmi sumaq turillay chay nisqaykita, hinapas chaykunatayá ruwaykusunchik aswan sumaq kallpanchakunapaq, aswan sumaq wiñarinapaq. Kayqayá rimaykunchik kay sumaq turinchikwan, wawqiykichikwan, qamkunapaq, ñañaykuna, turiykuna. Kunanmi pay niykuwasunchik, aywakusunñayá, huk punchawkama riki tinkukusun paywan, kay sumaq yachayninkunamanta riki willaykuwanchik pay. Ari, wawqikuna, panikuna, noqa kay Ancash suyupita napekullayaq y noqa musyayta munä me tsecho quechuakuna kayanqanta. Yayantsikkuna yachatsimashqantsik mana suwa keta, ama qela keta, ama laqwa keta, alli runa keta, alli nuna keta. Noqantsik waynakuna tsayta kutitsinantsik, kay pachakuti ewekamonqancho, pachakuti kikin kay markantsikkunacho yapekamunanpaq. Sumaq ñañaykuna, kunanmi qamkunapaq turichaykuna takiykusaqku huk takichata kay Huaraz llaqtamantapuni, chaymanta Ayacucho markamantapas, qamkunapaq tukuy sunquykuwan. Apuri niña, ewakuyashun, taqay kika wastallanta. Apuri niña, ewakuyashun, taqay kika wastallanta. Sechonmi niña, watasqayki, kunturkuna tapunancho. Sechonmi niña, watasqayki, kunturkuna tapunancho. Puñuychallay, puñuychallay, mishki, mishki, puñuychallay, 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 mishki, mishki, puñuychallay, wawallawan, churillawan, mishki, mishki, puñuychallay, wawallawan, churillawan, mishki, mishki, puñuychallay. Miski takichata qamkunapaq rikaw. Ari, aywalla, nisun. Aywalla, wawqi panikuna. Tinkunanchikkama. Ari.